E mon a donn laparol Onorab Wavel Woodcock. Mersi Mr Speaker. Mr Speaker, Manm Lasanble Nasyonal, tou dimoun a lekout, espesyalman zabitan Praslin, bonn apre midi. Ladres Prezidan Faure i enn ranpli avek promes. Dan sa lespri travay ansanm, labonn gouvernans, i enportan ki i annan latransparans, entegrite e respe dan tou keksoz ki nou fer. Sa ki pli enportan se ki nou respe lepep Seselwa e fer sir ki tou sa ki nou fer i dan byennet tou zabitan Seselwa. Mon'n toultan dir ki nou bezwen met nou pep premye. Les mwan konmanse par remersye Prezidan Faure pour meeting konsiltativ ki ti fer avek mon Praslin e bann zabitan Grand Anse Praslin zis apre son inogirasyon. Dan sa meeting mon ti met lanfaz lo reviv Praslin Development Fund. A plizyer repriz dan Lasanble mon'n koz lo lenportans annan en tel fon. Praslin i kontribye bokou dan lekonomi Sesel, sirtou atraver tourizm, atraver nou bann rezerv nasyonal parey Vallée de Mai e Fond Ferdinand, nou kontribye bokou dan lekonomi Praslin, dan lekonomi Sesel. Mon apresye lefe ki Gouvernman pe anvizaze kree bann lendistri e valer azoute asosye avek Coco de Mer e ki tou taks lo sa lendistri pou al direkteman dan sa Praslin Development Fund. Mon swete ki en poursantaz larzan tiket Vallée de Mai kolekte par SIF i osi al dan sa fon. Mon sel swe se ki en Board balanse e byen reprezante i ganny etabli pou zer sa fon. I osi enportan ki en odit Praslin Development Fund oparavan, sa enn ki ti egziste oparavan, i ganny fer pou determinen kote sa larzan in ale e larzan ki reste i ganny transfer dan sa nouvo Praslin Development Fund. Sa fon pou permet zabitan Praslin envestir dan bann proze ki pou benefisye tou lede distrik Praslin, olye ki nou zis depan lo bann proze kapital Gouvernman. Prezidan Faure in koz bokou lo latransparans e bonn gouvernans. Mon dakor ki fodre annan bonn gouvernans dan tou departman gouvernmantal. E fodre ki bann Minister i responsab e rann kont pour tou zot aksyon. Mr Speaker, regardan sa size rann kont, yer mon ti al fer en vizit Ile Eve, Baie Ste Anne, Praslin. Mon ti dezapwente pou vwar ki mannyer bann aset Leta, sirtou later, pe ganny zere. En proze konblaz ki ti sipoze benefisye bann zabitan Praslin pe mal ganny zere. Mon welcome sa Prozedlwa ki pe vin devan sa Lasanble tre byento pou etabli en Lalwa pou donn akse a lenformasyon. Zabitan Praslin i bezwen konnen ki mannyer later Leta pe ganny servi e distribye. I annan bokou biznesmenn e endividi ki'n kontribye bokou dan lekonomi Praslin ki'n apply pou lease en kare later avek Gouvernman ki'n ganny met akote pou favoriz enn ou de gran konpannyen konstriksyon ou enn ou de endividi byen etabli dan Parti Lepep. I sagrinan pou vwar ki Vijay Construction in ganny trwa gran kare later Ile Eve. I annan plizyer lezot gran konpannyen Endyen ki pe okip later Ile Eve. Sa ki osi sagrinan se ki i annan enn de endividi ki non selman annan later Ile Eve, me zot osi annan later kot zot in aste land bank, sirtou Marie-Jeanne Estate. Later i ganny vann antre fanmir. I annan en kartel Praslin ki Gouvernman i bezwen get ladan. I annan dimoun ki'n aste plis ki en kare later lo land bank, pandan ki plizyer zot frer ek ser pe langir pou ganny en morso later. Kantite biznes Praslin in apply pou later Ile Eve, me zot in ganny met akote pou favoriz enn ou de endividi ki non selman pe aste later pou 1 roupi, me pe revann pou milyon roupi. Lease Ile Eve ki'n kout 30 roupi par met kare pe ganny revann pou 3000 par met kare ou menm plis. Ki mannyer eski lease Ile Eve pe ganny vann san ki bann lotorite konsernen i pran bann aksyon apropriye? I annan plizyer lokater Ile Eve ki pa'n devlop zot later pour plizyer lannen san ki lotorite konsernen in pran okenn aksyon apropriye avek zot. I enportan note ki tou transfer of lease i ganny aprouve par MLUH. Pa zis Ile Eve. Later Gouvernman partou Praslin pe ganny aste pour 1 roupi e revann pour milyon. Fodre met en full stop avek sa. Donn later sa bann ki napa. Fodre met en lafen avek sa bann kalite koripsyon. Nou pa kapab kontinyen toler sa bann dezord. Fodre annan lord e accountability dan tou asset Gouvernman. Sa bann zafer aste later land bank e revann dan mwens ki 5an pour fer en profi, fodre arete. I enportan pour nou bann Minis pran zot responsabilite e pa mislead nou pep. Mon osi dezapwente pour aprann ki deklarasyon ansyen Minis St Ange devan 5enm Lasanble le 26 Zilyet 2016 ti zis en mansonz. Dan mon vizit Ile Eve, mon'n aprann ki napa okenn later nimero PR 4030 lo Zil Eve pour konstri en sant kiltirel pour deservi zabitan Grand Anse ek Baie Ste Anne. Dapre Minis, sa sant ti pou sipoze enkli servis bibliotek, Larsiv Nasyonal, Leritaz Nasyonal e Konservatwar Lanmizik. Napa okenn allocated land pour en sant kiltirel. Tousala ti bann mansonz pour anbet zabitan Praslin pour ganny vot. Bann Minis, fodre zot pli responsab e et fran avek nou pep. Tou keksoz ki nou fer, fodre nou fer li dan en fason ki drwat, dan laverite e dan latransparans. Mr Speaker, dan sa lespri rann kont e travay ansanm, i enportan pour note ki Praslin, bann tender bid pour netway semen, lans, tir bin salte, landfill, eksetera, pou nepli vin devan Tender Board. Me desizyon pour donn bid pou ganny deside par en nouvo Task Force Praslin avek La Digue. Sa task force i en konfli lentere akoz i plizoumwen bann aktivis Parti Lepep ki lo la. I pa pe byen ganny reprezante. I bezwen annan en balans e enparsyalite dan tou keksoz ki nou fer. Dan son diskour, Prezidan ti osi deklar en ban lo leksportasyon nwa kokodmer konman en matyer premyer. Sa i en keksoz ki tre pres avek mon leker konman en Pralinwa, e mon apresye en tel desizyon. Mon osi anvi remind Prezidan Faure son deklarasyon ki ti fer pour bann dezabilite lo Praslin dan son premye rankont ki ti fer Praslin apre son inogirasyon. Konsesyon pour bann dezabilite ki voyaz ant Mahe Praslin lo avyon ouswa bato. Mon anvi demann Prezidan pour osi konsider konsesyon lo bus fare pour tou bann dezabilite. Mr Speaker, Prezidan in dir dan SONA ki Gouvernman pou konmans en prosesis konsiltasyon nasyonal lo nouvo plan devlopman nasyonal pour optimiz bann sekter tel ki lagrikiltir ek lapes. Mr Speaker, konsernan lagrikiltir Praslin, i annan en mank materyo, sirtou Grand Anse Praslin. I annan en mank legren, pwazon kourpa, fertilizers e plizyer matyer de baz, sirtou lo stor Amitié. Fodre relans lagrikiltir Praslin. Pour bokou lannen, pep Grand Anse Praslin pe esper devlopman lasose, jetty Grand Anse Praslin. Ozordi, i annan plizyer leisure boat ki pe vin dan labe Grand Anse Praslin. Me nou napa en proper jetty ouswa marina parey La Digue avek Baie Ste Anne. Marsandiz i kout pli ser akoz tou kou transportasyon marsandiz pour sorti Baie Ste Anne pour vin Grand Anse i fer pri monte. En jetty ou en lasose pour akomode bann bato kargo ek leisure boats Praslin pou boost up lekonomi Grand Anse Praslin. Me a plizyer repriz, menm si zabitan Grand Anse Praslin pe demande pour fer sa lasose, pour fer sa marina, Gouvernman pa'n ekoute. Kan ki sa Gouvernman pou donn zabitan Grand Anse Praslin nou lasose ek nou marina? Pour plis ki 39an nou ape espere. Fer rev zabitan Grand Anse Praslin vin vre. Zis mazinen si nou ti annan en lasose ki fer provizyon ice, fuel ek delo, ki peser pa pou bezwen al Baie Ste Anne pour ganny ice avek labwet. Kot peser Praslin pa pou bezwen pey en transpor ouswa mars apye pour al rod fuel. Mr Speaker, Prezidan in koz lo akse avek bann lans piblik. Mon anvi anmenn dan latansyon Prezidan ki Lemuria Resort osi pe anpes Seselwa ganny akse avek lans Georgette Praslin. Fodre kliyan ek Seselwa i met apwentman pour antre laba. Fodre ki Gouvernman i get dan sa sityasyon o pli vit posib. Mr Speaker, i annan plizyer artizan ki ankor pe esper enstalasyon bann kiosk obor airport Amitié Praslin pour zot konmans travay. Dapre Minis konsernen, kiosk i annan, me larzan pour desann avek Praslin sorti Mahe napa. Mon pe demann Gouvernman pour fer tou le neseser pour rektifye sa problenm. Mr Speaker, ozordi nou annan en Sesel ki'n ganny anvai par plizyer fleo sosyal. Bokou nou bann zenn pe display bann anti-social behaviours. Me nou napa en sant reabilitasyon pour bann zenn avek bann tel konportman pour ankadre zot. Bokou paran in eksprim zot konsern konsernan sa sityasyon. Sispann bann etidyan san en ankadraz pa pou benefisye zot. Fodre ki gouvernman i fer provizyon en tel sant. Mr Speaker, parey Lider Lopozisyon in dir pli boner, ozordi plizyer biznesmenn Praslin pe soufer avek vertical integration. Se monopoli enn ou de gro biznes e endividi ki pe kontrol lamazorite market lo Praslin. Bann pti biznes ki'n la pour plizyer lannen pe soufer. Gouvernman i bezwen fer sir ki tou Seselwa pe ganny en bout sa gato ki apel nou lekonomi. I nepli ler pour nou viv dan en Sesel bef dan disab, sakenn vey son lizye. Fodre ki nou get dan lentere tou Seselwa. Larises fodre ganny distribye. Sa i enkli state asset parey later avek lakaz. Mr Speaker, konman MNA Grand Anse Praslin, mon monte desann ant Mahé avek Praslin pour vin Lasanble. I vreman sagrinan ki i annan staff SCAA, sirtou bann Aviation Security Officers, ki pour 8 an zot ankor lo en basic salary 5000 roupi. Saler bann staff Air Seychelles i vreman ba, sirtou pour lakantite travay ki zot pe fer. Fodre reviz salary scheme pour sa bann travayer. En supervisor ki'n travay pour plis ki 18 an pe ganny mwens ki 10000 roupi. Fodre ki gouvernman i reviz saler bann staff SCAA e staff Air Seychelles. An konklizyon, mon bezwen fer resorti ki mon annan en bon lantant avek DA dan mon distrik. I annan bon konsiltasyon antre nou de, me i osi malere ki politik popilis i ankor pe ganny itilize dan plizyer departman gouvernmantal. I nesesit en sanzman mindset. Fodre nou travay ansanm e get tou dimoun parey, irelevan ki zot kouler politik. Mr Speaker, apre en deklarasyon JJ Spirit Foundation, ki en CSR tax benefactor, ki zot non-political, ti malerezman pour vwar ki kot award ceremony pour bann atlet Inner Island, tou MNA Parti Lepep ti ganny envite, eksepte mon, MNA elekte pour Grand Anse Praslin. Sete ex-MNA Parti Lepep pour Grand Anse Praslin ki ti prezant pri. Sa i montre klerman ki JJ Spirit Foundation i en political entity. Mon anvi fer resorti ki Marc Volcere i nepli MNA Grand Anse Praslin. Se Wavel Woodcock ki MNA elekte pour Grand Anse Praslin. Sa i montre ki sa lespri ek nou pa ek nou i ankor enkilke dan serten lorganizasyon e departman gouvernmantal. E fodre met en full stop avek tousala. Nou bezwen aksepte larealite e travay pour tou Seselwa. Nou pep i vin avan politik. En Sesel pour tou Seselwa. Tou le de kote latab, nou kontan dir sa. Mr Speaker, ledikasyon i lakle pour devlopman nou pei. Nou bann zanfan, nou bann zenn i bezwen ganny en ledikasyon o nivo. Me i pa zis laprantisaz ki enportan, me lanvironnman ki sa zanfan pe viv ladan. Mr Speaker, plizyer paran in apros mwan regardan Youth Hostel Anse Royale pour bann zelev postsegonder Inner Islands. Bann paran in eksprim konsern ki zot annan avek move leta ki sa hostel i ladan. Bann meb e bann fasilite dan bann blok i dan bann move leta. Napa proper maintenance ki pe ganny fer Youth Hostel. Bann minister fodre get dan Youth Hostel e fer sir ki nou bann zanfan Inner Island pe viv konfortableman pandan zot laprantisaz. Mon konpran prezan akoz mon pa ti ganny envite Youth Hostel ansanm avek bann lezot MNA Inner Island, akoz mon ti pou met laverite deor. Fodre nou fran. Nou pa kapab kasyet nanryen. Kot i mal, fodre nou dir i mal. Kot i byen, fodre nou dir i byen. E kot fodre aranze, nou bezwen dir fodre aranze. Mr Speaker, mon kontan lapros ki Prezidan Faure in pran, en lapros enklisiv, en lapros kot i annan latransparans e rann kont. Sa lapros ki nou dan Lopozisyon ti ape demande pour plizyer lannen. Ozordi dan sa nouvo klima politik, nou bezwen vin ansanm konman en sel nasyon. Nou bezwen viv konman frer e travay dan linite pour anmenn nou pti pei Sesel pli devan. Mersi Mr Speaker.